बुआ दी जेल्लै हत्या लगी सानू, सारी दुनिया नस्स गई। ठीक है। उʼनें अपनी अपनी जातां बटाई लेइयां, कोई मेघ बनी गेआ, कोई चमैर बनी गेआ, कोई गुज्जर बनी गेआ, कोई सनैरा बनी गेआ, यानी इʼयां 22 कौमां होइयां। जिʼयां तुस ते दानू बनी गे, तुसें जित्थै शैल्टर मिले उत्थै नस्स गे, जिस बंदे गी जित्थै शैल्टर मिले उत्थै चली गेआ। ओह्दे नाल केह् होआ, ओह् बंदा सेफ होई गेआ। जी। और लास्ट च साढ़ी इक बजुर्ग रेही गेई, ओह् प्रैगनेंट ही। मेरे तातो होर, लोचन सिंह होरें सनांदे न कि मेरे बजुर्ग आखदे, जिसलै ओह् औरत इत्थूं गेई ऐ गरमूता पैरा, जित्थै आर्मी आह्लें दा गेट लग्गे दा, हां जी, लग्गे दा, हां जी, जित्थै, हां जी। बैरलां रक्खी दियां, जी, जी। ओह् लग्गेआ कि गै बने दा इʼयां कट्टियै, उत्थै इक फरलाई दा बूह्टा में बी दिक्खे दा। ठीक है। ओह् उत्थै बुआ दा पैर हा लग्गे दा, पैर, उसी तां गरमूता पैरा आखदे। लोक गल्ला गी पकड़दे निं हैन। में आखेआ, "एह्दा नांऽ?" उʼनें आखेआ, "बुआ दाती दा पैर लग्गा इत्थै।" उʼनें कंजक रूप च आनियै उस औरत नू दर्शन दित्ते। उʼनें आखेआ, "तूं दस्स कुत्थै चली गेई?" उʼनें आखेआ, "में चली गेई।" उʼनें आखेआ, "अगर तूं चली गेई ते फिर में मन्नेगा कौन? अच्छा। तूं बापस कर, तेरे घर दो बेटे होनगे।" ओह् औरत बापस आई ते बुआ गी उʼनें गल्ल मन्नी ऐ ते ओह्दे घर दो बेटे होए ते ओह्दा वंश अगला जेह्ड़ा पवार हून लिखा दा ना अपने आप गी, बड़े साह्न बने दे, ओह् ओह्दे खानदान च आ ना। होर कुसै खानदान च निं, ओह्दे खानदान च आ। ओह् फिर बुआ ने जित्थै सती होई बुआ, ओह् जगह तुसें दिक्खी? एह् केह्ड़ी, नेईं? उत्थै बुआ सती होर जगह ऐ। अच्छा। ओह् कन्नै गै जगह, एह् ड्यूटी लाग्गै, जिन्ना इत्थै ड्यूटी आह्ले इन्ना अग्गें आ। बुआ ने जगह लेई इत्थै, उʼनें आखेआ उत्थै आंगनबान ऐ अग्गै, जित्थै मेरे सरीर में निं उतरना, भी एह् जगह। एह् साढ़े बजुर्गें 13 कनाल 19 मरले जगह छोड़ी। हून ते लोकें भुक्ख गै बड़ी पेई दी ऐ। हां। हून भुक्ख चुक्का दी बी निं ऐ, हां। और बड़ा कक्ख निं, भुक्ख चुक्की दी निं, बड़ा कक्ख बी निं। एह् 19 मरले जगह, तलाऽ बी 4 कनाल ही। ठीक, ठीक। ठीक। एह्दे बी लोकें नप्पी लेदा। हां। चलो, रस्ता ते बनी गेआ, कोई गल्ल निं, लेकिन 4 कनाली तलाऽ, 9 कनाली 19 मरले एह् इक बुआ दी जगह छोड़ी ते एह् इत्थै बनेआ भवन। इस भवन दा पंजमा द्वार में दिक्खेआ, में अपनी अक्खीं पंजमा। पैह्लें इक छोटा जेहा कुटिया जेहा टाइप दा, देह्री टाइप दी बनी। ठीक है। ओह् तोड़ी, इक कमरा बनेआ, तरबंदियां पाइयै। तरबंदी मतलब? तरबंदियां, लकड़ी औंदी दरेआ च, ते इत्थूं पकड़ी ते इक दी दो दो फाड़ा करनियां। स्थिर। ते तरबंदी बनानी ते ओह्दे बनानी। ठीक है। ओह् तोड़ेआ ते इक लौह्का जेहा लैंटर लूंटर पाया, उसी तोड़ेआ ते इक होर छोटा मंदर बनाया, उसी तोड़ेआ ते इक भव्य मंदर बना। एह् बुआ दी किरपा कन्नै बनेआ, जेह्दे बिच शंकर दयाल, शंकर लाल होर, शंकर दास होर, जिनें इस मंदर दी शुरुआत कीती, बड़ी मेहनत कीती उस बंदे ने, आना आना कराई। में एह् अज्ज 50-60 साल पैह्ले दी गल्ल करां, उʼनें आना आना कराई। ओह्दे बाद आए बरेआम सिंह होर, सूबेदार बरेआम सिंह, उंʼदी औलाद बी ऐ, एह् इंटरस्टेड निं ऐ। उʼनें फिर ओह् चार्ज लेआ शंकर दास दी डैथ दा। ओह्दे बाद ओह् मरी गे ते पूर्ण सिंह होर खलकै पर लड़दे न, उʼनें लेआ चार्ज। पूर्ण सिंह मरे ते जालम सिंह ने, 1961 च जालम सिंह आया पैंशन, उसी चार्ज दा। जालम सिंह ने हत्थें बी कम्म कीता, बड़ा अच्छा, इन्ना अच्छा कम्म कीता कि शायद किसे पीढ़ी आने आह्ली नेईं। उंʼदी पिच्छें हून डैथ होई गेई। जालम सिंह कन्नै रछपाल सिंह, रछपाल सिंह कन्नै मलतान सिंह, एह् मेरे ब्रदर छोटे। इस गल्ला अस, एह् बुआ दी गल्ल ऐ, एह् सानूं हत्या लग्गे 300, 1707 च अगर अस कैलकुलेट करचै, कैलकुलेट पिच्छें जाना, महाराज जगदेव सिंह कोल बी जाना ते बुआ दा तेज जाना, असें 600 साल राज कीता। ते 600 साल एह् कताब जाहिर करदी कि असें 600 साल राज कीता। एह् नैट दसदा। एह् दिक्खो भाई जी, नैट दसदा असें पवार डायनेसिटी है जी, ruled on the Akhnoor state for 600 साल। Founder of Akhnoor, Raja Jagdev Singh Pawar, built fort and place of about mile west of Akhnoor at village Garhi. कोई गढ़ी दिक्खी? नेईं दिक्खी। कोट गढ़ी दिक्खी? सुनेआ ना। कोट, अच्छा, जो बी जाना ते इक कोट गढ़ी आंदी ऐ, टन दे उप्पर इक कोट गढ़ी दा बड़ी बड़ा बुर्ज, उत्थै पैह्ला साढ़ा उत्थै शुरुआत होई। एह् अंबारां बी आए, पैह्लें उत्थै शुरू। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा। अंबारां औने कोला पैह्लें जगदेव सिंह ने उत्थै शुरू कीता। गढ़ी च। लेकिन उत्थै कोई गल्ला होने बाद उत्थै आखेआ, "नेईं, में अंबारां जां, एह् अंबारां।" ओह्दे बाद अगर 600 साल राज कीता ते 1707 दे अग्गें गल्ल लाई लैओ, 1100, 1094, कुछ काउंट करो, कैलकुलेशन करियै, गप्पां निं मारनियां। नेईं। इत्थै। बिल्कुल, बिल्कुल, समझा में तुंʼदी गल्ल। 600 साल राज कीता। अगर 1707 दी हत्या लग्गी ते 633 साल राज कीता ऐ, यानी अप्रोक्सीमेटली ओह् इक मिलदी जुलदी गल्ल ऐ। बिल्कुल, बिल्कुल, समझा दी। एह्दे कोई ओह् निं ऐ, ओह् निं ऐ। ते इस गल्ला असें एह् कैलकुलेशन कन्नै रक्खना ऐ ते कताब बी कन्नै रक्खना।